Бисмиллахир-рахманир-рахим. Багъалы къарачай-малкъар миллетим. Аллах кюч-къарыу берсин. Быллай джумушланы этиб айланнган адамларыбызгъа Аллаху Тагъала рысхыларын Аллах кёбейтсин. Бир адамны да не заманы да, рысхысы да артыкъ болуб айланмайды. Бу Ставропольда бу къурулашыб, джашланы, къызланы да бириклешдириб айланнган къарнашларыбызгъа, малкъар-къарачай халкъ деб джыйыб айланнганларына, сизге къартладан да, эм да къалгъанладан да уллу разылыгъыбызны билдиребиз. Аллах кюч-къарыу берсин бу затланы этерге, кёбейтирге. Бюгюннгю кюнде юйдегиленмеклик бла юй джашау турмушуну башланмакълыгъы эм да къалай бардырыргъа керекни юсюнден деген хапаргъа, эм биринчи юйдегиленнгенни юсюнден кесигиз билесиз, хаман да тилекде тилейбиз, я Аллах, сен атасы, анасы разы болгъан, уяты, хаяты болгъан джерге тюберге, Аллах, сен насыб бер деб, алай тилек этиученбиз да. Аллаху Тагъала, барыгъызны да ол затха чакъырама. Сизни джокъдан бар этген атаны, ананы мыдах этиб кетмейин, алагъа орну бла билдирген да этиб, быллай сезимим барды деб айтдыргъан да этиб, адетибизча, аланы разы этиб кетсегиз, уаллахи да биллахи, джашауугъуз файдалы боллукъду. А сора аланы мыдах этиб кетсегиз, артыкъсыз да ата мыдах болуб, сыйырыргъа барыб, тюрлю-мюрлю болгъан джерде, алай кёб кёргенбиз, алай ол юйдеги онгмагъан, не баласы болмай чачылады, не бир зат, арты кёбюсюне аланы онгмайды. Ол себебден, къызла, джашла, тиширыу да табыллыкъды, эр киши да табыллыкъды, атанг, ананг табыллыкъ тюлдю. Оллахи, табыллыкъ тюлдю. Сора бу кесек къысха ёмюрде бир дуния аламат киши да джашарыкъ тюлдю, 40 джыл джаша, 50 джыл джаша, но атангы, анангы мыдах этмегиз деб тилейбиз. Аланы ол ёсдюрген хакълары, атасы, анасы разы болмагъан адамны, ийнаныгъыз, эки дуниясына да файдасы джокъду. Эм да аланы разылыгъын табхандан сора сизге тилейме, миллет кийимигиз бла юй-кюн болургъа, ол затыгъызны кесигизни джарашдырыгъыз деб. Бек ариу кёрюнеди. Эр киши да, тиширыу да тау кийимибизни кийиб юйдегиленсегиз, ол да насихатды. Балаларыгъызгъа ма быллай кийимибиз барды, ма былай болгъанды деб кёргюзтюрча. Аллах кюч-къарыу берсин. Аллахха аманат болугъуз. Бу кесек заманны ичинде былай сенсе, менсе деб джашаргъа Аллах насыб берсин барыгъызгъа да. Тамбла кюнюгюзде бюгюн кюнюгюзде къыйнагъаныгъызны къайтараллыкъ тюлсюз. Сора анга кёре бюгюн къыйнамайын, ол джашагъан нёгеринги бюгюн къыйнамайын джашаргъа Аллах кюч-къарыу берсин. Эм да сабырлыкъды, бир-биринге ким да сабыр салыб джашайды. Бири от, бири суу бола джашайды. Биринг ачыулансанг, биринг анга бир кесек суума къоюб айтырын айтады. Барынг да бир-биринге, аузунга чабыб, бир-биринг бла даулашсагъыз, алайда, агъузубиллях, арагъа кирир. Ана лагънатуллахха уа, билесиз да, эм уллу саугъа ол заманда бериледи, юйдегини чачса. Ол себебден Аллах кюч-къарыу берсин, Аллахха аманат болугъуз. Аллах сакълагъан, Аллах джакълагъан къуллагъа Аллах кеси джёнгер этсин. Биз аз миллетбиз, бизге кёбейирге керекди, аны ючюн юйдегини сакъларгъа керекди, аны ючюн сабийле къураргъа керекди. Эм азында юч сабийи болмагъан адам ол миллетине ёсюм бермейди. Ол себебден тилейбиз, Аллах кеси болумугъузну юсюгюзден алмасын, иманлы къуллагъа Аллах кеси джёнгер этсин. Хар бала да юйюнден чыгъыб кетген заманда сау-эсен атасына, анасына, къолуна келирге Аллах насыб берсин. Бир ата-ана да баласына, эй Аллах, ачымасынла, джыламасынла, аланы къууанчларын кёрюб, къайдам, туугъан-туудукъларын тобукъларына салыб къууаныргъа Аллах насыб берсин. Аллахха аманат болугъуз. السلام عليكم ورحمة الله.